عليك يا رسول الله وسلم. بلا شک دین محمد زندٕ تھوٚوُتھ حسینو، شرٛاکہِ تل ییٚلہِ سجدٕ ترٛووُتھ۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم۔ فرش کیٛاہ عرش اعظم ودنووُتھ حسینو، شرٛاکہِ تل ییٚلہِ سجدٕ ترٛووُتھ۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا کمن چانٮ۪ن رفیقن خان مالین گندن سی یزیدی دک دالین۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم۔ اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم۔ مگر لگیا یزیدس تریش مکما سرج کو حسینو، شرٛاکہِ تل ییٚلہِ سُہ ترٛووُ۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم۔ پروردگار، از بیمارن شفا، از دٲدۍ لدن دادٮ۪ن شفا۔ خدایا، یِم غمگین بیمارن شفا۔ از ووٚنُے امام حسین شہید کربلا وسیلہٕ، از ووٚنُے کربلُک مہراز وسیلہٕ۔ یِم علاقن بیمارن شفا، دٲدۍ لدن دادٮ۪ن دوا، مرض لدن مرضن شفا۔ خدایا، یِم زیر علاج بیمار تِمن شفا، یِم گرن اندر بیمار تِمن شفا، یِم ہسپتال اندر بیمار تِمن شفا، سانٮ۪ن والدینن شفا، سانٮ۪ن بدنن شفا، یِم جماعت کٮ۪ن بیمارن شفا۔ پروردگارا، امتہٕ کِس حالس پٮ۪ٹھ کرم، یِم جماعت کٮ۪ن حالن پٮ۪ٹھ رحم، کورِ مالٮ۪ن پٮ۪ٹھ کرم، عیال بارن پٮ۪ٹھ کرم، گُزروٕنٮ۪ن حالن پٮ۪ٹھ کرم، یِنہٕ والٮ۪ن حالن پٮ۪ٹھ کرم، کورِ مالٮ۪ن پٮ۪ٹھ کرم، عیال بارن پٮ۪ٹھ کرم۔ وسیلُنٕے جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، از بے روزگارن رُت روزگار، بے روزگارن رُت روزگار، بے کارن رُت کاربار، کاربار پیشن کر یٲری، یتھ جماعتس یٲری، دکاندار پیشن یٲری، نان گار پیشن یٲری، یتھ علاقس کر یٲری، یِمن جوانن کر یٲری۔ از چھی منگان رزقٕچ برات، از چھی منگان صحتٕچ برات، از چھی منگان عزتٕچ برات، از چھی منگان تنگ دستی کاس، از چھی منگان پریشٲنی کاس، از چھی منگان لاچٲری کاس، از چھی منگان قرضٕکۍ لرزٕ نِش نجات، آسمٲنی بلایو نِش نجات، زمینی بلایو نِش نجات۔ از بے اولادن اولاد، از بے اولادن اولاد۔ پروردگارا، گۄنہہ بغٲر یس یہِ حاجتس روا، یس یہِ حاجتس روا، یس یہِ حاجتس روا، یہِ جماعت کرُن آباد۔ پروردگارا، یِہندٮ۪ن دِلن منٛز یِم مسلہٕ چھِ، یِم حاجت چھِ، تِم چھُکھ ژٕے زانان۔ پروردگارا، یِہندٮ۪ن مسلہٕ کر از حل، یِہندٮ۪ن عرضین کر از دستخط۔ وسیلُنٕے جناب رسول رحمت، یِم دنیا درٛایہِ تِمن مغفرت، معلومن غیر معلومن، حقدارن، امیدوارن، یِمن نہٕ کانٛہہ فٲیدٕ ناینس تِمن مغفرت، سانٮ۪ن امواتن مغفرت، شہدائے کشمیرن مغفرت، شہدائے امتس مغفرت۔ وسیلُنٕے جناب رسول رحمت، خدایا کینٛژھا مۄنگ تہِ کر قبول، یہِ منگنہٕ رُت تہِ کر بِن مانگے عطا۔ وصلی اللہ علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ۔